Urang Gayo. Keramat mupakat, behu berdedele, betul? Ke kena dele kite bunyi katanya putaran lagu ini. Ike sesereng, ike suka seling, gere mampu. Sen 8 juta setengahnya, urum-urum kite pejamu. Urum-urum kite pangan. Beluh sara loloten, mewen. Hebat. Rempak lagu re, mususun. Hebat. Ike basa Aceh Tuna Jaya. Dan serapan dari ayah Aris Dahlan juga, ayah M. Isa Arita Umini, amang. Urang Gayo adalah ku bur urum-urum menangkok. Ku geldok urum-urum mengilih. Ku waih urum-urum, sana he, basah apa? La ilaha illallah. Basah itu basa Gayo? Oya kati i ajar kekanak ni bemami bepapi. Basa diri pe gere titik. Basa jema i pepegah. Basah dia basa Gayo? Bulut, remo, lucut, boyok, kena si basah. Kedele, Pak. Gere percaya, tes orang nyelak rumah abang, putaren lagu Iis Dahlia. Basah, basah, basah. Betul. Ara ke perine bulut, bulut? Memang hebat ya urang Gayo. Ulang ini ya. Ku bur urum-urum menangkok, ku geldok urum-urum mengilih, ku waih urum-urum remo, kulon ijo urum-urum tabu. Menarik. Urang Gayo. Silaturahmi gelah jeroh i jalin. Enti teleh engko boleh masih urum Toa. Tapi masih urum Toa teleh kiri. Betul, Pak? Ini persapaan itu main-main, alang ke dosa. Datang ke dosa, ini sudah main-main. Kena Rasulullah, persamaan kita waktu ceramahnya. Hari ini kukatakan kepada kalian, Abu Bakar, Umar, Usman, wa Ali, wa ghairi dzalik, di pandangan mata kami, mata saya dan mata Allah, tiada lagi kaum Ansar, tiada lagi kaum Muhajirin. Tahu-tahu kadang mengedang. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman, tidak beriman. Apabila dia tidak mampu mencintai saudaranya seperti dia mencintai dirinya sendiri. Atan konsep Ibnu Katsir ini, ara salah terjemahan, ike ini, ike konsep kasih sayang ini, dogma ya. Misalnya tentu kasih ini, i tiro e ni cincin ni, turah osan, itu wujud cinta. Hana syaratan tubuh ni tiro jema osan. Tanam ni ke tiro kambal ni, nanya kena pula. Berenuk. Oya tiro cerak semayang gema... Gemasih. Kasih enti lanih, sayang enti lelang. Syair kita buka. Kesimpulan ceramah ni, syair kunul palingan. Ananda karang syair Maulid Nabi, sejarahnya, dan menjadi sebuah kesimpulan, ananda karang dari dua kitab, Sirah Nabawiyah dan Ensiklopedi Islam. Maulid Nabi. Tepat di bilangan. Wah, aku ke. Iaran undangan tiap-tiap daerah. Italu tengku nosang penjelasan. Berkekabaran sambil berceramah. Ida era harap lei masa jaman. Sara pingpingan masa jahiliyah, geremu undang-undang, urung peraturan, gere terbetulen benar urum salah, mugunan. Taman ke, kami ni salah piupe. Cuman kam aman, aku malelos ke isinen. Sara umah dengeng wani jema rami. Geral ni istri le Siti Aminah. Murip rukun dame gere mudawa-dawi. Geral ni suami le keta Abdullah. Singket ni cerak le konot ni peri. Lahir buah hati le i kute Mekah, 571 bilangan Masehi. Oya nge resmi le i tahun gajah. Alhamdulillah. Begitu lahir sara anak bayi. Ari Maha Suci dele tene-tene teridah. Nge meh terang langit urum bumi. Mucaya berani beden ni Siti Aminah. I kelem oya le ara terjadi, penduduk si rami berarti gunah, balkon istana Kisra bertiang besi, kantur ni Yahudi nge sampe mutewah murebah. I lao Senen pianan si tepat. Lahir ni Muhammad ke gere aku salah. Nume bidan desa geh ari Bagdad. Tapi roa malaikat iperintah ni Allah. Ke besilo ni lahir kumpu i Simpang Opat, bidan urum perawat ben tamat kuliah. Oya kati anake tejem nangkup ni kalimat, entah pusok ikerat urum ujung ni lopah, mukune. Masa 4 bulan Nabi wan kandungan. Ama ulak ku Tuhan, janji nge sawah. Umur 4 tahun tetemas iman. Ine mien ipanggil Allah. Mangan kero teger gere nguk ilen, mulo iserahan ku ibu Suwaibah, mubilang lao mupinah ulen, iserahan mien ku Halimatus Sa'diyah. Alhamdulillah. Yatim piatu nge beta bang nasib. Tunggu urum kucing lapiwan lawa. Gere mu seseret le tempat te murip. Urum Abdul Muttalib we ngerau ku umah. Ari soboh sawah ku magrib, memakin gaib harapan teridah. Tutui kosong, iperene sik. Ike urum ratib, mubaca la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tapi ikut. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Hari ini engkau telah tiada, ya Rasulullah. Kami hanya mengikuti jejak-jejakmu, itu pun terkadang kami tak mampu. Hanya sekedar menjadi orang baik saja kami tak mampu, ya Rasulullah. Engkau menghabiskan hidupmu untuk kami. Itu pun tak mampu kami lakukan. Tapi sekedarnya, ya Rasulullah, ya Habiballah, semoga engkau merindui kami dan mendapat syafaatmu di yaumil akhir nanti, ya Allah, ya Rasulullah. Riwayat ni Nabi juga irenung, bier kepenting ne tanggung, gere merin susah, genap aman ini ceritengku kupotong, len lo kite sambung ke undangan sawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.